Amotoka na ŋes da ebwokit abaoi nepepe keda ituŋa aimoriarit ipukoi lu da imenai, nu da aŋor lu da apote anyoun o Jinja abear o district alo Katakwi. Sawa ni 10 adop apupuni eoŋ ibore ebala tuo kiŋa. Alomi eoŋ kiŋa abu eoŋ adum anye emotoka lo elomarit toma kai lo. Adoli eoŋ ŋina abu eoŋ adumun do ajaas abaoi toma motoka. Luret ituŋa lu ajaas kiŋa, lu ajaas toma, balasi iŋarakinai iso, abu eoŋ alac ekek lo kiŋa, lo toma, alwaŋaun ituŋa lu ajaas kau. Do ŋaren, abu eoŋ aikunyak ŋaren, ajenun bon ebe, biai bo, iroŋesi dijarere balasi ebe, ijai iso, ijari iso, kon kotu sa agaŋat. Abu eoŋ apeda mobilizing isapidio, lu apotu, lu alosit osokoni, ikumakirita kosikarin kere nepepe. Iboro bo iwa ituŋa ŋun, ŋes emotoka eriŋ bimule etogo, aikamun ebodi lo kuju. Epol ilemutor sara da abilun kesi aitosoma aepia, iboro lu aepiete ŋun kalacare ekek, alwaŋaun kesi. Amucalat ijata Rose, nepe keda apaupa kec, ŋes da ikeunitos obalas ebe. Kode speed ŋes abe ŋani, ba kede ŋes speed ŋuni. Kulu ŋes ni bala be kon sa kan ŋes ani na ŋena. Amu kide ŋa motoka ŋuna bala puu ena. Kolo muna ekek da agol, na ekek sek magol. Elomut sipu ko jidi si, esakana ekek kata da unu. Kode ekek da ŋol agolun ebala puu ari kunto. Ko do ŋul apotu oboŋito. Konye mam arai na arai tuka ende ebuka kude amusiŋ keda ne epuran. Enyeŋo ŋa bien na abao na pedia. To na apupun eoŋ tu na bala twa. Ko Yesu twa na no. No mi bore ŋoni. Ai ribai abao. Kapite ni kapani. Konye speed la kere toan na anyo ne geo na sanyu. Apol speed adepar. Konye pito bera sabalar oboli apaiken apaiken. Akere ara aperi sanu da piden na pura. Iye daun akamun toma lo ite lo na ma lo la do ne Soroti arai da akan na edeke. Samuel Onoŋe, ediope kotoma otuŋa lu da ebu da isesen ejautene lo akaŋas kana, ŋes da ikeunit obala ebe. Alipit eoŋ tiwunura, ocamai etac ituŋa ŋun ejaas ikec itogoi orot. Tetere kwani itogoi ŋun ebila robi ekena arai nabau kisoma, eyuari ne, konye arai mam, mam era akaŋas aitanakin ajeun toma orot lo. Kanu de kopana adolete bala akanyakanya kwa ene epone ŋopo ŋun alomanari togo. Elipit iso apugan noi noi, na okuju, iŋarakis alo erot alo. Arai eŋer apugan aiŋarakin sapolok da itapakin ayar ituŋa lukuni. Narai akiro alo erot alo, nemam ahamp araida adope, ramere emotoka lo sodit ŋon anaŋakin ekai noi. Epuat emotoka nalo. Stanley Auchur, lo da erai etanman lo da emotoka kalo, ŋes da ebala ebe. Well, we were coming from Kampala, heading to Soroti. That was the right destination. Yeah, but I wouldn't want to lie to you. Nothing I know 'cause I was sleeping. I got compressed until when people tried rescuing me. Paul Ekware, elope etogo, lo da ebu da emotoka lo inaŋakin toma, ŋes da do kwana imarakinit lu kere igaraman lu da itemokinet etogo. Arai idukakinai roundabout, arai idukakinai ahamp, and arai controlling etraffic. Akiro ŋun ture ka dunia kala konye bo je, kula emotoka alomasi emotoka ŋina irwan are. Erai bodo kwana kabo mam erai abelakinet akwi da. Arai kwana einer kada kesi itemun kule pole rite bo kidare ekai. Kada bodo anyun epone lo ituŋa lu epakisatos ilemu reja sike bodo itemun nai. Kotacakinai kesi ikes bo. Ipolisin lu da yaitos nu da elose, ŋes da abalas ebe emotoka lo, ŋes da apotu da ibureikin egirota aswam, ibore da ibu da inaki kesi alomar toma togo lo. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi Municipality, Kumi District.